कुण बोली रियो दादा? अरे जीजी, हूँ बोली रियो हूँ, चीता, अफ्रीका से। कई हाल है? अरे हाँ, हाँ, चीता दादा। अरे, कई बताऊँ, हाल तो बड़ा है ना, कमरा छोटा है। तुम तो यो बताओ कि तुम 17 तारीख के ज क्यों आई रिया हो? थोड़ा बाद में आई जाजो नी कदी। क्यों, 17 में तमारे कई खतरो है? अरे, खतरो वतरो तो कई नी है। वी मोदी जी है नी, वे म्हारे भी बुलाई रिया उना कूनो में। ने म्हारा घरे पुताई चली री है अभी। तो तमारी पुताई का पीछे तम म्हारा कार्यक्रम पे क्यों चूना पोती रिया हो? अरे चीता दादा, अभी पाणी भी जक नी खाई रियो है, ने वहां की जगह जंगल में फंसी जाओगा तम, ने कीचड़ में चलने की भी जगह नी मिलेगी तमारे। अरे जीजी, अभी पाणी आई रियो है, जब भी तो हम फ्री हाँ, हमारे भी कई काम धंधो है कि नी? फिर पाणी बंद हुई जाएगा तो हमारे वहाँ शिकार में लगनो है। अरे, सो कई करो दा, थोड़ो मानी जाओ तम भी। नी वो जीजी, अबे तो वो चील गाड़ी को वीजो भी बनी गयो है। अरे, वीजा की चिंता तम बिल्कुल भी मत करो, वी तमारा जीजा है नी, वीजा को काम तो बाद में भी करवाई देगा तमारे कदी भी। जीजी, जीजा तो खुद ही अफ्रीका में बैठ्या है, वो कई हमारो वीजा बनाएगा। अरे, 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 पर सुनो तो सरी, दाल बाटी बनाई दूंगा तमारे बाद में कदी भी। नी, पण वण कई नी जीजी। अब वे मोदी जी भले ही तमारी बात मानी जाए, हूँ चीतो हूँ, 17 के फीतो काटूंगा। अरे, अरे। बस। म्हारी बात तो सुनी लो। मसान को लियो। मसान को लियो।